Wara wadu na'e si, wadu krama, wadu di raho kai dou buntu. Au si buntu re? Buntu te'e nomo. Talao ta aka dei supaya tahu wara dou ma raho buntu. Mai. Aka si wadu na'e. Oh, mana? Ede dou ma raho buntu. Nah, ngena ta ake ndai. Iya. Au ne'emu ana e? Mada mai raho nomor buntu ke ina, iya. Ru'u au kaimu nomor buntu? Ngupa kai ngaha, wara. Au si ne'emu ana? Ne'e tu'u uma si wa'u doro, ne'e dei pajo si wa'u langi, ne'e weli oto, ne'e ngaha baso seta, ne'e ngaha es campur, ne'e weli pesawa. Ede mai mada. Ore ja ra ana. Ore romo, ede romo mada ne'e kaya. Loa ro? Loa ana, pala ada syarat. Au ke syarat de ina e? Wi'i piti 10 awa ede ana. Oh, moda, moda. Mada tio wa'u. Oh, wara, wara. Be si ku wi'i kai na? Wi'i ta awa ede. Ana, wi'i kacamata. Kone seta jam, lo kali kacamata kama. Ana doho, wi'i pu piti labo kacamata de. Nah, do'a dei wadu. Cepet, cepet, cepet. Iya, nenek. Iya, sudah benar. Piti nahu. Rabi nggo kering mun cek.